Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀuôn sang, gơmơi hmâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla tơña rai gơmơi kơ bruă. Gơmơi dŏ anih čư̆ Thái Lan, lĕ ayŏng adơi plơi pla ta, nao anih čar tơ Mi dih. Hmâo kơ ƀuh lu kơ tơlơi ñu tơña kơ bruă Dega ta lĕ, hiư̆m pă hmâo tơlơi rơngai kơ ta anai. Anŭn ñu kơ ñăm ñu tơña kơ kâo mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tương lai. Anai blung hlâo, kơ hlâo kơ ră ruai, gơmơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ih sem lăng, tơdah kâo pơhiăp mă hơčâo ñu, hơčâo kâo anŭn lĕ anŭn. Tơlơi mơ̆ kơnơ̆ng ñu hăng kâo mơ̆. Anŭn kâo pơthưr mă, gơmơi pơthưr mơ̆ng Jrai New Free anai, mơ̆ng tơlơi angĭn asăp anŭn lĕ brơi abih bang mơnuih thâo. Tơlơi găl, hăng tơlơi soh, hăng tơlơi ƀu thâo krăn kơ bruă tương lai hiư̆m ñu. Yuan gơ̆ pia tương lai mĕt wa. Ană ƀuôn sang Dega ta lĕ anŭn tơlơi phiăn pơ anăp tơlơi hơdip. Ĕp tơlơi đăp năng, hăng tơlơi đăp năng ta hiư̆m pă. Anŭn tơlơi tương lai anai ñu lĕ anai. Ñu anŭn mơ̆ lu, mơ̆ ih dŏ ƀơi Thái, lĕ ƀing ayŏng adơi, ƀing mĕt wa ta, ƀing ană plơi pla dŏ truh pơ Mi hiư̆m pă tương lai ñu tơdơi. Anŭn ñu tơña ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀing ñu anŭn plơi truh pơ Mi ñu lĕ, ƀơi ih dŏ, ƀơi ih anŭn lĕ, hơget tương lai ih hmâo. Anŭn ñu tơña kơ kâo mĕt wa. Anŭn kâo bơni kơ ñu lĕ bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih sem hmư̆ kơ tơlơi gơmơi pơhiăp kơ tơlơi tương lai anai. Anŭn tơlơi tương lai anai ană tring ƀuôn sang, ƀing ih tơña, anai ñu pap mơ̆, yua hơget lĕ gơmơi pap, ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi tương lai rĭm čô ta. Anŭn tơdah ih kiăng tương lai. Hmâo mơ̆ arăng tơlơi hlăp lañ mơ̆ng Facebook mơ̆ dah mơ̆ng trang mơ̆ng Face truyền thông arăng lăm dah hlăp lañ kơ tơlơi ñu iâu không hơdeh lĕ ñu pai kah hmâo tương lai. Rơdŏng ñu pai kah hmâo tương lai, anŭn yơh, ñu pơhiăp anŭn yơh. Ñu pai kah hmâo tương lai ôh, nao bruă kah hmâo tương lai ñu lĕ. Hơdeh kơ thâo mĕt wa. Nao bruă kah hmâo tương lai, ih ñu pai dŏ sang či hmâo tương lai. Anai kar kaĭ mơ̆ tơ ñu Việt Nam tih ñu tơña kơ gơmơi lĕ ih dŏ hmâo tương lai mơ̆. Anŭn anai tương lai anai mĕt wa, kơ tơlơi tương lai hŏ. Dŏ hyu kah mă bruă arăng yap kơ hmâo tương lai. Pơ ih dŏ pơ sang ñu hmâo tương lai mơ̆. Yua gơmơi pô ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta dŏ čar rơngiao dih yơh. Gơmơi yơh pô hmâo tương lai mĕt wa. Hơget tương lai gơmơi jing gơmơi kiăng. Bruă sa gơmơi kiăng kơ lŏn čar. Kiăng kual hơjăn, ƀu kiăng Yuan dŏ hăng ta ôh. Bruă sa anŭn. Mơ̆ ih kual hơjăn ih tương lai ană biă ih, ană biă anai sang dŏ ih, teh dŏ ih, lian rô ih. Lĕ čư̆ čan črăn ta kơpal lŏn čar tơpơngư ta, ta pô kiăng kri. Anŭn tương lai ta pô anŭn mĕt wa. Anŭn dŏ Việt Nam tơña kơ gơmơi tương lai, biă mă ñu gơmơi tơña tơ ñu pơ anih lŏn čar Việt Nam dŏ plă tơngan či ƀai hmâo tương lai. Ih ngă pơdai, nao brơi kơ Yuan mơ̆ ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Ngă kơphê, čom Yuan mơ̆ tuh, ƀơ̆ng Yuan mơ̆ ƀơ̆ng. Ih hmâo ƀơ̆ng ôh ană tring ƀuôn sang. Ngă ƀơi blang mơsĕ mơ̆ tih bang tơm kơnăm hmâo mơ̆ prăk anăt prăk prong Yuan sa lui. Yuan gơ̆ djă tương lai tơ ih. Ih hmâo tương lai ôh, djai guah djai tlam kăn thâo lă mơ̆. Anŭn ană tring ah. Gơmơi rŏ ruai, yua dah ƀing ih tơña gơmơi lĕ kơ tơlơi tương lai. Gơmơi thâo tơ ih tơña tăp năng ih sơmưč či gơmơi gơ̆. Tơ yua dah bruă anai sui thun lĕ tơ ih ƀuh. Djơ̆ djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ lĕ sơlơi sui thun lĕ ih ƀuh. Yuan pia ñu lĕ mơ̆n, Yuan pơhiăp yơh. Kưng ñu yua pơhiăp kăng ya kăng kai ayŏng adơi ƀuôn sang. Tŭm ayŏng adơi ƀuôn sang, anŭn tơlơi mơi tơlơi biă. Tơlơi mơi huă hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ hiăp abih bang ôh, hiăp ñu yua thành phần tơña gơmơi rŏ ruai. Kơ tơlơi tương lai anai. Tơ kâo pô lui lŏn ala, lui sang anŏ, lui kơnung djuai, lui ană plơi pla, gơmơi dŏ pơtač, gơmơi kơ kiăng kơ tương lai. Djơ̆ tương lai hơčâo kâo anai. Tơlơi tương lai anai wơ̆t ană biă kâo anai, wơ̆t ană čô kâo, wơ̆t ană plơi pla kâo ră anai, ană čô čĕ, hrĕ ruñ kâo ră anai lĕ, dŏ plơi pla krăk čĕ hơmpôh, ƀing anŭn kơ hmâo tương lai. Tơ kâo anai hmâo mơ̆ tương lai, čang čê kâo hơdip anai lĕ. Hmâo ƀai kơ ƀơ̆ng anŭn yơh, anŭn tương lai kâo anŭn. Tương lai kâo ră anai hiư̆m pă, kâo tui ngă, tui rơbat, tui hiăp, tui pơthưr, anŭn tương lai kâo anŭn mĕt wa čang čê kâo tŏ hơdip anai. Pơ tơlơi hơ̆k mơak teh dâo, trong sah anai dih anŭn. Tương lai kơ ană čô kâo dih, ñu hmâo mĕt wa. Pơ kâo kiăng, kơ tui kiăng hmâo teh dâo mơ̆n. Kiăng hơdip mơak tơi kơ ñu, sĭt hmâo kơ ta tha lĕ. Anŭn yơh tương lai kơ pô lĕ. Ană ƀiă ană čô dih tương lai kơ pô, yua anŭn ƀôn sang. Yua anŭn kâo tơbiă pơrơngao. Anŭn ih hlâo thâo ngă pơhiăp Yuan yơh. Ñu yap ñu, ñu yap. Trẻ em hôm nay ñu lĕ thế giới ngày mai anŭn yơh. Anŭn ih thâo klă kơ tơlơi anŭn. Anai ñu abih bang ta, ƀing ta hrăm hră ta ƀuh kơ tơlơi anai ƀiă wa. Ta thâo phiăn. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng anai djai čar arăng, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ mơi wơr bĭt ană tring plơi pla. Mơi đuaĭ lĕ mă bruă ană ƀôn sang mơdah brơi abih bang bruă kiăng ƀu plah kơđi. Mă bruă kơ lŏn čar ta pô. Yua anŭn yơh tương lai kơ mơi pô. Tương lai kơ mơi pô ană čô kâo anai, anŭn yơh, ană ƀiă kâo anai. Hrĕ hrŭnh kơ anih lŏn čar Việt Nam mơ̆n, mơai năm yơh. Ƀing kơ anai, phrâo tơkai ngă anai, đa tlâo thŭn, đa dua thŭn, đa dua blan, đa sa blan yơh. Anŭn yơh, anŭn tương lai kâo anai. Ƀudah tơlơi rơngai, năm tơlơi rơngai, ñu brơi rơngai tañ, ta tơlơi rơngai trĕč, ai dêh lĕ kơ lĕ ta tañ, tŭ tơlơi rơbuh kâo anai, hiăp pă. Ƀing gơ̆ djă bruă yơh mơi ƀôn sang, đa dŏ mơ̆ng xã anai, đa dŏ mơ̆ng kwar ƀuôn kum anai. Yua xã anai, tỉnh anai, huyện, trung ương anai. Ƀing anŭn gơ̆ thâo djă bruă. Ñu dŏ kơjăp ƀơi djă dêh anai. Lĕ dŏ ñu hmâo pran mơ̆n anai. Hmâo pran ngă khan ñu mă kơtang ƀơi yơh. Anŭn tương lai kơ mơi anŭn. Anŭn yơh mơi dŏ ngă anai. Ngă kơ tương lai tơ ñu anŭn mĕt wa. Pơ kâo tương lai kâo gĕt. Hmâo mơguah ƀơ̆ng mơguah, hmâo tlam ƀơ̆ng tlam, hmâo hơ̆k mơak nanao yơh. Hăng ană ƀôn sang. Dah truh pơ Mi, dah hơdip pơ Mi, ƀơ̆ng pơ prăk Mi, lĕ mă bruă Mi, tơm anŭn yơh tương lai kơ mơi ƀiă wa. Pơ tơlơi rơngai tơ ñu, mơi păt klei kơ, yua mơi dŏ djă bruă, djă phao ñu, ngă khua tơ mơ̆, mơi kơnơ̆ng dŏ pơ sang. Mơkuah ñu kơ phe mơi, tơm anŭn yơh dŏ pơ sang. Pơ bruă lŏn čar, ană dăm, ană dria ta. Anŭn ngă khan. Ngă bộ đội, về khoai đó anai. Tơ ñu anŭn nao. Lĕ ngă công an anai, tơ ñu nao. Điều tra ƀing rai soh sat anai. Mă abih tơm ƀing prai lŏn ala. Mă abih tơm bộ đội pơčŏng bruă kơ Đêga ta anŭn. Pơdơ̆ng bruă Đêga. Ƀing ñu anŭn khŏm mă tơña tơ ñu yơh. Ƀing ană ƀiă ta mă. Kơ mơi ƀu djơ̆ tơngan mơi anŭn, yơh anŭn ƀôn sang. Mơi bruă mơi trĕč ñu, mơi tương lai mơi tơ anŭn yơh. Mơi tơgŭ nao pơ anăp yơh. Pơ bruă pơhiam pơtlon lĕ. Brơi ană ƀiă, ană dăm, ană dria ta, hơnai. Dŏ lu ƀă anih lŏn čar ta anŭn, ƀu pih ôh. Anŭn yơh tơlơi tương lai kơ mơi anŭn mĕt wa. Yua dah abih bang bruă kơ tơlơi tương lai anŭn lĕ, ai ñu tơña kơ mơi, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô lĕ ñu či. Mĭn lăng dŏ ƀơi ƀah rơmung, dŏ tơña kơ mơnuih rơngiao tơ̆ng tual mơnŭ ung, mơnŭ glê, hăng mơnŭ ƀôn. Ƀuh yơh. Mơnŭ ƀôn ta krư̆ anai mơ̆ng pŏng anai, samơ̆ tơña kơ mơnŭ glê, hmâo tương lai mơ̆ hă? Hiăp mơ̆ glê anai, yua anŭn ƀôn sang. Kăl mơ̆. Hlơi mơnŭ glê, hlơi mơnŭ ƀôn. Tơdah mơi mơnŭ glê mơi tơbiă pơngao lĕ, tui hlơi anai kiăng čoh ƀơ̆ng pơdih tơ, pơdih tui hlơi djăp čư̆ mơ̆ng hiu mơ̆ng hiu. Anŭn yơh. Pơ mơnŭ ƀôn ƀơ̆ng arăng krư̆ mơ̆ng pŏng lĕ, tơ ñu Yuan krư̆ čih čang mơnuih lŏn čar ta pơnơ̆ng Đêga, arăng Yuan krư̆ mơ̆ng pŏng pih yơh. Tơ ñu lĕ nao. Nao pơgŏ Yuan thâo, nao pơyŭ Yuan thâo, đĭ dêh tơkơnah liăn Yuan mă. Anŭn mơnŭ mơ̆ng pŏng. Samơ̆ mơnŭ mơ̆ng pŏng tơña mơnŭ glê dơ̆ng lĕ. Ñu ƀă hmâo tương lai dơ̆ng. Kâo tleh mơ̆ rŏ rê anai mĕt wa. Anŭn tơ kâo abih bang bơni mĕt wa ƀôn sang. Mơi tleh čun biă kơ tơlơi tương lai. Yua tơ plơi pla tơña rê kơ mơi. Ƀu hmâo pha rê lăm mơ̆ mơnŭ ƀôn arăng krư̆ mơ̆ng pŏng hăng mơnŭ glê. Tơña anŭn mơnŭ glê hmâo tương lai mơ̆. Yua mơnŭ glê kơ mơak kơ tương lai tui hlơi kơ čoh ƀơ̆ng, čoh ƀơ̆ng rơnăng tơ, čoh ƀơ̆ng djăp jang anai tơ čoh ƀơ̆ng. Pơ mơnŭ arăng krư̆ mơ̆ng pơdê, mơ̆ng pŏng hiư̆m pă. Čem anai sa pơdê anai yơh. Hmâo anŭn, hmâo čăt tơ gơ̆. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi tleh čun dơ̆ng anŭn bơni abih bang mĕt wa. Yua tơ ƀôn sang. Mơ̆ng mơnit mông, mơi mơdung dơ̆ng, tơlơi čơrei anai free. Kơp rê mông rơkâo dih sang ih ủng hộ kênh kơ mơi. Leh brơi kah pha lŭm anih thâo. Bơni ƀôn sang.